Salom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan, pengarapen kami kita lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah bage pe ngaloken sukacita si rehna i bas Tuhan nari. Ope denga kita ngaloken kata Dibata i bas wari si sendah enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas pemasu-masundu, i bas pengarak-ngarakndu man kegeluhen kami, si enggo mereken wari si mbaru guna banci idalani kami wari si sendah enda. Bapa, i bas paksa enda sura-sura kami ngaloken katandu, mindo kami, Tuhanlah si masu-masu dingen erdahin Kesah Si Badia i bas kami ngaloken katandu, maka ngasup kami ngangkaisa, ngasup kami ngantusisa, dingen ngasup pe kami ndalankenca i bas kegeluhen kami setep-tep wari. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap megikenca. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari si sendah enda ibuat i bas kitab 2 Petrus 1 ayat 6, katana bagenda, "Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e, ate tutus erdibata." Terjeng jenda. Kekelengen i Tuhan, kerina kalak Kristen si enggo nandai kerna keleng ate Dibata i bas Jesus Kristus adalah orang-orang yang terpilih, adalah orang-orang pilihan Tuhan. Janah identitasta sebagai anak-anak Tuhan, sebagai kalak si enggo ipilih Dibata, e me arus naksiken kerna keleng ate Tuhan i ja pe kita ringan i bas kerina situasi. Surat 2 Petrus enda itulisken man perpulungen si paksa si e ngenanami erbage-bage kiniseran, erdandanken litna pengajaren-pengajaren si papak, si erbahansa pengajaren si papak enda banci mabai anak-anak Tuhan i bas paksa si e bengket ku bas cara nggeluh si la ngena ate Dibata. Kitab 2 Petrus enda ngingetken maka sebagai anak-anak Tuhan si enggo nandai keselamatan sebagai orang-orang pilihen Tuhan, harus tetap lit pertumbuhen rohani, perubahen wari tep-tep wari, ertambah-tambah pengangkan, ertambah-tambah pemeteh, ras reh ngasupna engkuasai diri i bas ndalani wari-wari kegeluhen. E maka nina ndai, adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Uga sebagai anak-anak Tuhan kita akan selalu diperhadapken nandangi tawaren-tawaren doni enda si banci saja la ngena ate Dibata. Subuk i bas jabu, i bas pendahin, anak-anakta si sekolah, i bas ndarami pendahin. Tapi kata enda me sebagai persinget sebagai anak-anak Tuhan, uga kita memiliki kiniteken si dewasa, mandiri, ya, ngasup ngidah apai si mehuli, apai si ngena ate Dibata, ngasup engkuasai diri, nulak sura-sura ntah pe kerincuhen daging, amin pe mungkin tawaren doni e menggiurken man banta. Janah pengangkan kerna Dibata erdandanken enggo sitandai Tuhan Dibata ras keleng ateNa, mabai kita ngasup engkuasai diri. Janah kenca ngasup kita engkuasai diri, maka irakutken ku bas penguasaan diri e megenggeng. Kinigenggengen, megenggeng i bas ngalaken kiniseran, megenggeng tetap i bas ngaloken kerna Kata Dibata, megenggeng tetap i bas kita ndalani wari-wari kegeluhen bagi si ngena ate Tuhan, bicara jumpa pe kita perbeben kegeluhen. Jadi lit kesetiaan erdibata i bas situasi susah ras senang, lit kesetiaan tetap muji Tuhan gia kegeluhen si la bagi ukur, lit kesetiaan tetap berelasi dengan Tuhan, amin pe mungkin melala pengajaren-pengajaren, tawaren-tawaren si banci e mabai kita erdauhna ras Dibata. Janah adi i bas ate megenggeng e arus irakutken ate tutus erdibata, uga kita tetap muji nembah Tuhan, ersukuten man Tuhan i bas ndalani kegeluhenta. Alu bage maka, mari sebagai anak-anak Tuhan, kita si enggo ngaloken keselamaten, si enggo ipilih, uga kita tep-tep wari punya relasi dengan Tuhan, seh maka tambah warina tambah kedewasanta, tetap lit ketaaten, tetap ngasup kita njaga kebadian, i bas kita ndalani kegeluhen, menjaga identitas sebagai anak-anak Tuhan, dingen naksiken keleng ate Dibata, arah cara kegeluhenta, maka itandai kalak si deban, ise kin Dibata si isembah kita. Tuhan si masu-masu katana, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas katandu si enggo ialoken kami. Kami e me kap anak-anak Tuhan, pilihen Dibata, si idilondu guna naksiken kerna keleng atendu. E maka mindo kami, Tuhan, tetap si masu-masu, maka tep-tep wari erbagesna pengangkan kami, penandai kami kerna Tuhan, reh ngasupna kami engkuasai diri i bas ndalani kegeluhen kami, maka tetap erdalan i bas keleng ate Tuhan, janah lit kinigenggengen, bicara jumpa pe kami tantangen ras kiniseran. Alu bage Bapa, i bas kinigenggengen kami e pe, tetap lit ketutusen ate kami erdibata. Bujur Tuhan, pengasup kami ndalanken katandu enda i bas kami ndalani kegeluhen kami. I bas gelar Yesus reh kami ertoto. Amin.